Жәабранмза ахьҭаҵәазар, ааԥынра хаахоит ҳәа иазгәаҭаны ирымоуп анхацәа. Иаазқәылаз ақәоурақәа иаҿуп бжеиҳан. Мышкы еилганы ианҳаулак, ҳаргьы ҳҽи ҳкәадыри еиқәҵаны аҭыхрақәа рахь амҩа ҳнықәлоит. Иахьа аԥсуа қыҭа ԥшӡа Мықә ҳамҩахыҵуеит. Ҳнеиуеит анхаҩы Сосо Саџьаиа иҩнаҭа. Аԥшәмацәа наҳԥылан, ҳаиманы аҩныҟа ҳҿынаҳхеит. Ашьыжь ашкол аҿы ицаны, арҵаҩцәа ирымҵны, зхы ҳақәзыршәаз Сосо иԥа Сандро дҳаман, ауасақәа рышҟа ҳҿынаҳхеит. Ара цәаакырак егьи ҳәагьы агьамазар. Иаамкәа ҵаҟа малаҷыроуп, ду, ужәҩақәа, мчыбжьык ақәа уан иӷәӷәаны, ду, аӡы ықәиххоит. Абра ашҭаҿгьы иқәтәалома? Ара амашьынақәа ҭалоит, егьи, аха абри аганахь иқәтәоуп. Еилкаауп, ауасақәагь ҭоумыжьӡац ҳәа соуп, уахь ҳнеир, уахь ҳҿынаҳхап. Уахь ахкаарахь. Ус ауасақәа шәзанужьҭеи кыр ҵуама? Имҵыкәа абас 20-ҟа шықәса ҵуеит. 20-ҟа шықәса ҵуеит. Асолома ҳашцо. Абас ҳабжьысуеит абра. Ирацәаны иансымазгьы аҟан, 60 иацны. Ари уажәаанынӡа иҭмыжьӡакәа... Сара... иҟамызт, аха сааҭ 10, 11 шыҟоу иоусышьҭуеит. Аԥш азыҳәан рыԥсы цәгьоуп, аԥш. Аԥш рфоит, ус ала. Аԥш рҭахуп, рыцҳа, зегьы мсымша. Сас ари ара ус иқәырҭәаны иумоуп, анерҭа-ааирҭақәа зегьы ирманшәаланы ушьапы. Аҳәынҵәа ҟамло, зехьынџьара иқәырҭәаны иҟаҵоуп. Абрахь исышьҭуеит сааҭк аҟара. Абра иҭоуп, абри арасаҭраҿы. Мышкы иаанужьыр, араса ашьапы рфо, ацәа ахырхуеит. Ари араса ус рҳәоит, араса рыцқьалоит ҵаҟа рҳәеит, аха араса сааҭк аҟара иарыцқьоит, нас... Нас икыдыззало иалагома? Нас икыдыззало, наҟ иҩуеит арасақәа. Хәаԥш. Саргьы ус сгәы иаанаго, абри арасаҭрақәа изыҵарымҵои ҳәан, абри азы акәзаап. Аиеи, ну, сааҭк, 2 сааҭк иауеит. Сандра иумышьҭын? Макьана иоумыжьын. Нас ауасақәа кыр шықәса ҵуеит ишәзанужьҭоу. 20-ҟа шықәса. Аиеи. 20-ҟа шықәса. Изакә уаса жәлои дара? Аԥсуа, збоит, акьаԥақәа. Аԥсуа ката ҳәа иҟоуп, убарҭ роуп иаҳарак иҟоу, убарҭ ҩба-ҩба дриуеит дара. Ҩба-ҩба. Аиеи. Насгьы рацәак игәаҟӡом, иара убыс иҟоуп дара. Аныҟәгарагь бзиоуп. Выносливые они. Аиеи. Изакә уасба бзиоу. Сандра, ашә аркы, нахь агәашә аркы. Иҭымҵааит, ари ашьыжь хәыҷы, ааи, ицәҭыҵуеит. Агәашә аркы, урҭ еишьцыланы иҟоуп, абас еицҭакны имоуп. Бааи, Ката, бааи. Ус уажәы рбара уадаҩрас ирыцуи, насгьы иабанӡафеидоу ауасақәа рныҟәгара? Ари сара иашьцылахьеит. Саҭамыз, аџьыкхыш џьыкоума? Ауп, аха. Ари уршьцылахьеит. Абарҭ есымша ируҭалар, есымша ирфоит. Рыԥсы цәгьоуп аԥш азыҳәан. Ирманшәалангьы иумоуп ара. Иаҳа уи анахь аҩныҵҟагьы иҟоуп, уагьы иҟоуп, уагьы иҟоуп, иахьырфақәо. Аҭыӷьқәа рылоуп хԥа. Хҭыӷьк. Уажә ҭыӷьк шаауаса. Акыгьы азхозаап усҟан, аха уажәы хԥа рыҟоуп. Иаҳа иазеиӷьуп. Уажәы хцырак, хәыҷык заа, макьана иахшахьеит, хцырак дара ирылоуп. Акы уажәы ааскьа абнахь иҟоуп. Избоит, ашьапқәа еиқәаҵәаӡа. Ус аҵәҵәақәа рхаҵаны исымоуп зегьы, абнахь акы иаршәар, егьи иаршәар абжьы саҳауеит. Нас арҭ аҷкәынцәа сзасуеит, ала иршәеит, алоуп иаҳарак. Алақәа дмыртәо, алақәа дыртәоит. Наантәи убарҭ рышьҭалоит, ала амла иԥсуеит. Ус абарҭ ирышьҭа идырырҳауама? Иандырырҳа ицеит ари, нас ахәыҷи сареи ҳцоит, иҳаԥшаауеит. Уажәы ахкаарақәа умоума ара, нас иахьҭоуҵагьы? Уаҳа иҳацәҭымуеит дара. Аха адәы рҭахуп. Адәы рҭахуп. Арха рҭахуп. Убрахь еиханы ицоит арха. Уажәы арха иушьҭыр, арҭ алақәа егьиқәа, нас урыцзароума, мамзаргьы ишԥа? Убра нас ацентр аҿы ауаа аҟами, нас ирбоит, ала рбоит, егьи рбоит. Иашьҭалар, иашьҭалоуп, иашьҭамлоуп. Ианшәа иҩит, ицеит. Асадыррагьы урҭозар акәхап, иузасны егьин. Уи амӷома, андома, уи гагьхьаас иамаӡам, ианшәа, ицеит. Изынкылаӡом. Уи кышьа умаӡам. Нас иара иаанкылоит, ицәыҵагылоит. 5 сааҭк ицәыҵагылазар ауеит. Нас аҷкәынцәа ирбар ауеит, агәыла ибар ауеит, егьи ибар ауеит, ду, нас исарҳәоит, ҳаҩны ҳцаны иааҳго. Уажәы аҭқәа хԥа рылоуп уҳәеит, аха абри нас атәым ҭааганы егьи ҳәан, абас иаарҵалоит, убыс, ус иаҳа еиӷьу, ус ҟауҵома? Иҟасҵахьеит, усгьы ҟасҵахьеит, абра Какалиа ҷкәынак исҭахуп иҳәан, иҳаԥсахит иареи сареи, уигьы ибзиа сиҭеит. Нас иазгәоуҭозар акәхап? Аиеи. Ус ибзиоуп иара анаҟауҵо. Аҿиара азыҳәан, нас. Ачымазарагьы рымоуп есымша, ачымазара. Амгәахьаа ауаса ианахь иаразнак иҵыкәкәоит, иаразнак, аха уажәы ааскьа абра Ӷәадатәи хаҵак исеиҳәеит убра хәшәык. Қәыԥиоуп иара, убри исеиҳәеит, убри рысҭоит иаразнак, исымоуп ду, нас еиқәхоуп. Ус ажәытәгьы ахәшәқәа рымдыруази, аха са сақәымшәеит убри здыруаз уаҩҵас. Нас ари 20 шықәса иныҟәуганы излоухәышәтәуаз, уара ухаҭа абри еилукаанӡа? Уи сара альбен рысҭон. Нас ари сан иҟалҵон, аџьамԥазиа иалахны ашьақар аҭан. Амгәахьааз ибзиан. Ирыхәозма? Ирыхәон, аиеи. Аха, сеидриа. Уажәы закәи, абра рацәак сымаӡам, 20 иацны иҟоуп. 60, 60 сымаз аҟан. Уи зыхҟьеи уажәы нас, иуҭима мамзаргьы? Сес ҭиит, абра машьынак, грузовик ҳҭахын, убри 100 000 мааҭ ҳәа иаасхәеит. Нас уажәы ацәаӷәара аамҭа анааилак, есымша исзасуеит ду, 15, 16, 18 нызқь мааҭ ҳәа иануҭилак, ацәаӷәарагьы азхоит, аселитрагьы азхоит, Аиеи. Убас ауп, иманшәалоуп. Акәымзар, ари ала уаҩы дбеиаханы дзаҟалаӡом. Изгьы ани ана аус ахьызуа исоуа, сес зынхоит, егьи ари иаҭныҵуа аҩнаҭаҿы, егьахьуҭахуп. Ақыҭаҿгьы абеиара ҳәа, уажәы абеиарагь закәу убри ами, ус ами ишеицыло. Ақыҭа, са сгәы ишаанаго, излазбо ала, уажә хкык мацарак умазар, нас уи ҽакала иоуп, иара зегьы-зегьы уажәы аџьмақәа ахьоу акәтык узанызар, абас хәыҷы-хәыҷла еицылоит, нас ауп иаҳа Иныфеидо, еи. Аригьы акәтқәа рацәаны илыман, азаказ аҟан, чара изҭахыз, 20 знык илҭиит, 15 еиҭа илҭиит, нас еиҭа илҭиит уи. Ани рацәак ахыҵӡом. Аҳәынҵәа уламлан. Ара иакуеит ирацәангьы. Ароуп иахьҭоуку. Аиеи. Ари Сандра ирыцқьоит ашьыжь зны-зынла данахьӡо. Еиқәиршәшәоит, нас, Иқәиршәшәоит, аиеи, ҵаҟа ицоит, инырҟьашьуа, аиеи, да. Нас абри Абаҩҵа аӡгарагьы азыҳәан хәыҷык иҳаракызар еиӷьӡами? Иҳаракызар еиӷьын, аха ус иҟаҳҵеит ду. Аиеи, шьҭа ус, Аҩны ду ҳамоуп, нас. Абрахь иқәужьуеит, анахь иқәужьуеит ауац. Нас абра акьынтыр ҟаҳҵон, акьынтыр бзиан амни ауац, иара ауасатәы бзиоуп. Ари хәыҷы. Даара иаҵаҳнеибиа асыс. Ԥықьыцәа, ишԥаҵәҟьеи иара уара? Ари абраҿ Ҭарба ҷкәынак исиҭеит, исыԥсахит, иаргьы ԥыҭк иман убысҟан ду. Абри аԥштәы еиӷьишьан ахәыҷы, абри аԥштәы ҳгеит. Иужьаа чернопёстрин абас Иԥшӡаӡа ишԥа, ашьапқәа еиқәаҵәаӡа, алақәагь кылеиқәаҵәааӡа. Ара уажә нас адгьылқәа иума? Уеизхартә уҟоума? Сеизхоит, ара акәым, абрахьгьы ашәыр ҭралоуп, макьана ихәыҷуп иара, ашәыр хәыҷык идухар иҭоуҵоит сааҭк, 2 сааҭк. Ара иоуп, арагьы афеихәа ҵаҟагьы иҭасҵоит, абрахьгьы ауац ахькасыжьызгьы, абрахьгьы иҟоуп. Ари Сандро дуцхраало? Сыцхраауеит, аиеи, ҳаҿуп, хар имам, хар имам зынӡа. Даушьцылоит ақыҭанхамҩа ус. Ателефонгьы зны-зынла иклоит, аха уигьы, нас. Нас уажәы ауасақәа рыда, нас, шьамаҟагьы умазар акәхап? Исымоуп арахә, ԥшьжәык лхьоит абас, изгьы-изгьы каамеҭ рымҵәом, комбикорм раҳҭоит, аха аҩнаҭа иазхо, ашәа иахарҵәы седра иҵуа. Аԥсуа жәқәоума, нас? Ԥсуа жәқәоуп, аиеи. Уажәы хьарала иабанӡаҟоу уажәы? 1,5 литра иамҵуазар знык ианылхьо, 6-ҟа литра абас ашьыжь, ахәбыҽхагьы убыс седра. Абыржәы рацәак ӡом, мызкы ӡом, ассақәа ауп, убырҭ ауп иаҳхьо. Ус уажәы шәазымхәыцӡаци, нас, иаҳҳәап, иара аҭ ԥшьба рҭыԥан акык-ҩбак нас идуу? Ауадаҩ рыда, ҳахшара ҳзаҟаҵом. Абарҭ рныҟәгара иаҳа еиӷьуп. Насгьы ассир астол ауп, ара ԥсеида иаҳа маншәалоуп абарҭ. Арҭ рхала ицеит, рхала иааит, абарҭ ауасақәагьы рхала иаауеит. Рхала иаауеит, аиеи. Абри аԥш ауп иҟазҵо зегьы, еиханы аџьыкеи аԥши. Нас абри аџьыка аеҵәа ауп, абри ахәшә амоуп. Убри иаашьом, убри саргьы нас изгалон зны-зынла, аиеи, уи абри аҵәыбзазы ҳәа. Аиеи, аҵәыбзазы. Аҵәыбзоуп абарҭ зфо. Аҵәыбзы ҟазҵо абра мацароума иахьоу? Уҩмықә арха абарҭ иахьаҳәуа, зехьынџьара ҵәыбзоуп абри аӡыхь ҭатәақәоу, акгьы аӡы нҭабалак, ҵәыбзы мацароуп зегьы. Абри аҭҟьатәи, аиеи, аԥшьагала шәақәоу абри. Убра инадыԥсыла ицоит дара, уеизгьы-уеизгьы убра инеиуеит. Аха ахәшә, Убри анырфалак аума убри ҟазҵо ачымазара? Анырфалак ауп. Ахәшә альбен ауп иара ахәшәҵәҟьа. Аха ибзианы ирысҭоит, уажәшьҭа иахьырҭиуа саҳәшьагьы исзаалҭиуан, 10 пачкак абра Москвантәи исзаалҭихьан. Уи сыман кыраамҭа, уажәы Аҟәагьы асхәалоит, Гәлсера иоуп. Уаҳа, ҳҿынаҳхап, иас. Галгьы иоуп. Шьала, уамҟьашь? Ус ацәа ианукыр ауама? Ка, ка, иавар, фар, фар. Ора. Костиа, уахәаԥшуа ари, агәы ҭҳара-ҭҳараҳәа исуеит. Ари ушьҭа знык абас иины, ишԥаазгои, ианоулак, нас ахы иахәо. Ан, ан, уахәаԥши иаанаҵо, иахыбаан. Костиа, уахәаԥши ана. Да, уца, уанахь уцеи, уангьы агәы рҭынчып. Са агәы рҭынчит. Арахьгьы ныҵатәоуп абра. Ара рыҵатәарҭоуп, ус аума? Аиеи, арахәгьы. Арахәгьы аҵагылоуп. Уажәы адәны аеҵәа ауп, аеҵәа абрахь, аҳаскьын еҵәа. Убри аҳаскьын еҵәа инхо арахә ирфоит иаразнак. Ишԥасхашҭи, уара... Ачыхәчарақәа. Ачыхәчара, еи. Ачыхәчарақәа ааҵаны иумоуп ирманшәаланы. Ибахҵәаӡа иоуп амалаҵа, уажәы ақәа анауа амала. Ақәа ҳәа акаамеҭ амуҩу иоуп. Аԥшагьы асит, иаҵанагалеит. Амала зехьынџьара ирманшәалан, икыдҟаҵалан иумоуп рыфатә ахьҭоуҵо. Рыӡыжәырҭақәа роума? Аҭакырҭа анахьгьы иоуп, аха абра нас ахьҭа аныҟам, егьи нас ԥсык ауру убрахь иҭаҳкуеит, дегьыс арагьы иабаргәы. Ара уҟашәа уара уҽеингалан оуп ибзианы. Хар ҳамам сынтәа, аҭәагьы ҳамоуп, машьынала иаазгалон, егьиуан. Аҭәа зегьы ара ааигәа-сигәоуп, ма арха, ма... Арха, арха. Арха иоуп аҭәа, нас зехьынџьара ибзиам, аха иахьыбзиақәоу исырхуан, арагьы хабурзак сыман, ахабурзак ашьҭахь исырхит, егьит. Ари усҟан наҟаӡамызт, ҳҵеит абра. Арахә рзыҳәан. Аха аныхтә, аныхтә. Аныхтә азыҳәан. Арахә рзыҳәан. Иҵаулаӡам рацәак. Ари уажәы ана избоит ани арҵәыра, ауаца, ауасақәа ртәоуп ирыҵаԥсо, мамзаргьы иарбан ирыҵоуԥсо? Аиеи, нас уигьы, зегьы, зегьы ԥсаҟьатәуп, зегьы абас иуҟьароуп. Аха изланоугои, уа? Изнаназго крот ҳамоуп. Техникала. Ирацәаны ана еиқәыжьуп уи амашьына, ани амашьына грузовой ацыргылоит зны-зынла, аиеи. Аха ансымоу иақәсыԥсоит, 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 ас илбаа. Ну, атехника дарманшәалада, аиеи, ақыҭаҿы ус ауп уеизгьы. Аиеи, зехьынџьара. Аҭәоума, абҳәоума, зегьы арха иҳамоуп аҩыџьара амхқәа. Ара иӡбоит, аҟәынџь хуҟьахьеит хәыҷык. Иаҳа ицәаакыран инхеит Седру. Ахәыҷқәа, ахәыҷқәа... Аӡӷабцәа роуп, аӡӷабцәа хаҵа ирымоу ианааилак, убысҟан сыцхраауеит ари ахәыҷы. Иаашәыдсылалоит. Аҟашәа аҭәагьы, аԥҳәгьы, ари уажә нас ушьҭа жәабран мза кьаҿуп, абжа уҳәоит, аха ас ҳҳәахуеит. Жәабран мза кьаҿуп рҳәоит, икьаҿӡам, мышкы ауп иахькьаҿу, ҩымш аҳа, аха мартгьы... Март зегьы иреицәоу усыми? Ахьҭақәа, да? Аиеи. Арахә зшьуа мартоуп. Ара нас урахә ара иҵоугоит, ари ужәбоит... Аиабра илхьоит, анахь илхьоит. Ҭәа бзиоуп, заа ирхны еиқәуҵоит. Ну, сызхароуп аԥшгьы, аԥшгьы зегьы. Аԥшгьы акәытқәа рацәаны иҟан, ара ианаахәаны усҟак иаԥсаӡам. Итәыс ианыҟауҵо... акәытқәа. Аха уигьы ацҳа архыраауан ҳа ҳтәыгьы. Аҟаԥшьгьы сымоуп аԥш. Ажәла умоуп, аԥш? Ажәла сымоуп, абра аҟаԥшь сыман, арахь ашкәакәа сыман. Ашьақар азыҳәан аԥш аҟаԥшьоуп, хәшәуп. Ирмазеины иҟаҵаз ахәыҭарҭа ирзаныз аԥш анырфа, ауасақәа расаҭрахь инҭицеит аԥшәма. Убри аамҭазы акәтыҭрахь иааиуаз Сосо иԥшәма Мимозеи имаҭеи ҳнарԥылеит ҳаргьы. Мимоза еиҭалҳәеит акәҷарахыхга инкубатор аахәаны ишлымоу. Я в основном вот летом я купила пробром вот этот куры, я их продала 60 штук. И режу, дети приходят, я им порежу. Не могу, чтобы мои внуки не покушали моего. У меня всё, я всё сама делаю, вот ему рассказываю, даже масло сбиваю своё. Сами дома, да? Да. Я, своё есть своё. Ну да. И детям... Чистый продукт. Да, экологически чистый продукт. А знаете, так уже чем мало кормите? У меня просто несушки, а потом я их уберу и всё по-новому. Купила инкубатор сама, выведу их. Да, инкубатор на сколько курей? На 100. На 100, да? Ой, как хорошо. Но он с автоповоротом, да? Да, да. Ну, а с электричеством, когда сбои, как-то они не портятся? Выдерживает. У нас нету сейчас. В прошлом году был сбой, а сейчас нету. Да. Да, постоянный ток у нас, так что выведу. Я хотела просто этот самое мини-птицефабрику, как бы вот так. Вот это мне даётся. Думаю, хоть дома сижу, вот этим займусь. Шикарно было бы, да. Да. Но вы мне скажите, они сами не выводят, не садятся? Выводят, как не выводят? Вот это у меня все свои. Свои, да? Да, инкубатор могут и не сесть, а они садятся, да. Да? Выводят. Я в основном индюшек сажаю, потому что больше яиц. Да. Подкладываю больше яиц. А эти маленькие у меня вот куры. Щас, если вы заправляете инкубатор, вы индюшиные с куриными не можете, да? У них разная, да, и температура, и всё. Температура, я не знаю, они хорошо сами выводят. Сами выводят. Куры сами садятся, выводят, да? Индюшки. Индюшки, да? Да. Ага. А курей немножко по-другому. По-другому. Я когда вот яйца ложу, потом они каждый, через день я их поднимаю, прыскаю водой. Да. Индюшины, и потом они хорошо лопаются. Значит, это вот влага, видимо, им нужна. Да. Вы мне скажите ещё вот что, вот почему вы решили инкубатор брать? Это быстрее и в любое время года, так, да, или что? У меня лишние деньги появились, я купила инкубатор. Да. То есть вы хотите на производство прям поставить, хотите вот выводить и продавать, да. Ну, это хорошо. Да, да. Щас курочка сколько стоит, скажем, вот одна средняя? Я по 1500 продавала. По 1500. А вот индейка? Индюки, вот хорошие индюки. Щас они молодые у меня, они такие тяжёлые, 5000 я 5000, продавала, да, ага. Это если большие, то там имеет значение вес, по весу, да, наверное, Конечно, да. Килограмм 5-7, да? Чем старее индюшка, тем она вкуснее и тяжелее, и она разваривается хорошо тоже. Ну, старее, насколько старее, скажем? Вот мне щас заказывала женщина, говорит: «Я хочу выше 2 лет». Выше 2 лет, да. А у меня до 2 лет они не доходят, сразу забирают. Ну, до года точно не стоит индюшку, этот, как его, Да, забивать, да, и продавать. Потому что она развалится мясо. Ясно. Но здесь вам помогают дочки, внучка. Все помогают. Все помогают. А в основном она мне помогает. Да. Это моя любимая внучка. Внучка от дочки. От дочки, да? Да. Ага. Афина её зовут. Ну, а дочки, внучка, ну, она же постоянно тут не находится, или ты любишь? Постоянно она у меня. Как может прийти у меня, здесь недалеко они живут. Да, как хорошо. Любимая бабушка. Да. Шикарные детки. Всё позволяю. Да. Ясно. Ну, выгодно заниматься и птицу держать, да? Вы знаете, если есть сила, да, но уже мы тоже не молодеем. Да. Так что пока могу. Да. Смогу. Они не ссорятся, не дерутся между собой, индейки с курами? Не Чего? мешают друг другу? Нет. Да. Щас я их загоню, этого арестую. Которого? Рыжего. А, это который рыжий, да? Что он не пускает, потому что вышел, сразу порыл. Арасаҭрахь иаҳашьҭыз ауасақәа рахь ҳнагьежьын, ҳцәажәара иацаҳҵеит аԥшәмеи ҳареи. Ус, абыжь, ну, уи дара насаҭқәа, дара ракәхап еисуа, ус аума? Уара урҭ шеисуа, са сыздырам, атәыҩагь хжәом, ахыгь ахьуам. Нас уажәы ауаа рзын Ааи. Арахь ишәарҭаӡам, ус аума? Ааи. Уахьгьы схгьы сацәшәоит, умбо. Ааи. Сандро, арахь уааи, арахь уааи. Арахь, усшьоит, уаргьы арахь. Сынӡа. Мама, уи дара ааиуеит, я думаю, или? Так, уаала ҳалбаалап ус. Нас ара уажә ихкааны иумоуп, изҭымҵуа, ус аума? Аиеи. Ари арасаҭра? Ара агәылагьы дсыҳәоит, нас есымша абрахь иҭаҳҵалоит. Абра хыхь уахьхалогьы ду. Уи игәыла, нас ара мала иархра уҭахӡам, Ара, ааи. Уҭынчуп. Ара, аиеи. Ара, аиеи. Дара ахьҭалаз ашҭа, аиеи, ашьҭахь ашҭаҿгьы иҭаужьлало? Ашҭаҿгьы. Аԥхын есымша ашҭаҿ. Ашәҭқәа роуп, ахәыҷқәа ашәҭқәа рымоуп, да, убри ихкааны ирымоуп, ирыхьчоит ус. Сааҭк, 2 сааҭк бзианы иҳәуеит. Нас ауп аҵла ацәырҳәа иалаго, да, араса шьапқәа. Аиеи. Аа, абри зегьы-зегь дароуп, Аиеи, да, дароуп. Иҭысхыз. Иахьгьы ицеит, всё. Ну, ашьама, аџьма еиҳаны иамоуп, аха арҭгьы Арҭгьы. Аҵахом, аиеи. Аха уи ара ргәы ҭаԥҵәалак, аиеи, акәхап, нҭаԥҵәалак. Азныказы иааҭоуҵеит, ишаауҳәан, аиеи, 2-3 сааҭ иҭаурҳәит, Уи иоужьуеит. Џьара ҳанцо абри ҭасҵоит, нас, ирлас ҳанзымаауа. Уааиуазар, аиеи. Ақәа науа, архаҟа сшәоит. Абра сааҭк, 2 сааҭк. Ари акәара бзиакгьы леиуеит ҳәа соуп. Аӡы ржәуеит, аи, аиеи, ӡыхь аауеит маншәала, аиеи. Нахьхьынтәи. Аиеи, маншәалоуп, ара уҽеиҿкааны, ирманшәаланы иумоуп зегьы. Абрахьгьы, нахь ахьа иҭаҳан исымоуп, шәырҭрахоит, убри ашәыр ыҟоуп. Абрахь усоума? На, аиеи, абри акалам аҟынӡа абри зегь хкаауп. Ари акаламҭра уԥырхагаӡами, арахь иҭамлаӡо? Ааи. Ааи, уи акәара арахь изырцом. Аа, уи уахь акәара иасуама? Қәҭәли аҷкәын итәоуп. Ари са стәоуп, ари акалам ара. Аҳа. Акаламгьы ԥҟаны ирысымҭо. Ирфома? Еимыжәжәа ирфоит, аиеи. О, вообще. Уажә абра аиаҵәараҿ иҭоуҵар бзиоуп, аха ашәыр ыҟоуп, иҭасҵаӡом. Ус исырхуеит убри, да, абыржәы, абыржәы ирысҭоит, ани ахәыҷы иасҭоит, ани аԥаҵами, убри иасҭоит, цыра ннажьӡом. Иумыршәан, иумыршәан, да, Нарсоу, еицызааит абри шеицу. Ҭынч аҳәаха раҳамҭеит. Ус нас, сшьапы ныԥҵәоуп уажәы. Аҳа. Ахәыҷқәа ршьапы кылаханы иԥҵәоит ашьапы. Аҳа. Абас сахәаԥшыр, ашьапы ԥҵәоуп. Ари ажәытәӡа абас акаламқәа ҩба еидиҵеит. Иааҿеиҳәеит, мчыбжьык аҭахӡам. Уара абаҩгьы, мыбаҩгьы хәаш-хәашо ишыҟоу, абас иааилаӷьеит. Нас уӡырҩы, уи усгьы ихәышәтәуеит, егьиуеит, аха дара рҟәыдра абыржәы шаантәи урҟәыдуеи? Ҩынтә ирҟәыдтәуп иара. Аҳа. Маи азы иурҟәыдыр ибзиоуп. Маи азыҳәан. Уанӡагьы урҟәыдыр бзиоуп, аха сара маи, ииун азы исырҟәыдуеит, иҳаш-ҳашуеит аурызоуроу. Ашоура ақәырӡычҳаӡом. Ашоура ауп, иӷәӷәаны ашоура аныҟоу, машьынкак сымоуп иара атәы. Аха ара амаркаџьы рацәоуп. Иагаӡом ус. Амаркаџьы, аума? Иманшәалаӡам, убра амаркаџьы зехьынџьара, арха зегьы, арха амхахьгьы ицоит, уагь иҳәуеит, ду, амаркаџьы иманшәалаӡам. Ах, ирыцҳами ус, аиеи. Иара ахәы џьара ухы иаурхәама? Ааи, ааи, ааи. Уи иара зны ибылуеит, иалагеит. Икаужьуеит, ус аума? Аиеи, зны иалагеит аӡәӡәаны адәы аҟаҵара, аха уи ҳара иаҳзаҟаҵом ус. Аиеи. Ана нас ажәҭраҿы избон, икнаҳауп напыла арҟәыдыга, убри еиӷьуп. Сырҭом акы ахьӡуп ҳәа соуп, исхашҭит. Убри еиӷьуп, убри акы аасхәахьан, акы аӡәы исиҭеит. Ада убри иаманшәало изыҳәан, аӡӷаб, хаҵа ирымоу, мышкы 11-12 цыра ҟалҵон убри ала. Иаалҵон напыла. Аиеи, абра иқәҵан ирысҭон. Абас астол иқәуп, акы, ҩба, хԥа, ду, 12 цыра ҟалҵон. Уи иара знык-ҩынтә раара саргьы сырҟәыдқәахьеит. Аиеи. Уи иалоуқәцәара ацәагьы, аминуҭ, аиеи, ари аара иҵаӷаӡам. Цәуҟьоит. Абас ахцәа абас ишоу еиԥш, абас иаҵакны, ари ахәыҷыгьы иҟаиҵалон. Иҟаиҵалон. Аха уи... Ус имариаӡам, са игәасҭаз. Ааи, уара, ҳәагьы исоуҳәозоуп нҵәаара, уи. Аха убриоуп абыржәы ауаса, нас уи ахәшә уеизгьы ируҭоит, егьыс абни арҟәыдра. Арҟәыдра. Убриоуп, нас... Ари ус... Иџьабаау. Имарианы уҳәоит, аха уалагеи ари, уи хәцырак умазар қәа уи ҟауҵап, аха ара 60, 60 ансымазгьы, абри зегь ҳалаган, нас ани аҿақәа сырҟәыдӡомызт. Сырҟәыдӡомызт. Урҭ ицон. Усҟан 16-17 цыра аныҟаз аан ахәыҷқәа. Уажәы хцырак ыҟоуп, аԥшьбатәи ианыҟоуп, егьырҭ макьақәоуп. Шықәсык ахь знык иурҟәыдыр иҟалон. Ибзиоуп усгьы. Усгьы, аиеи. Нас... Сара... Умчқәа... Познанӡа абас исырҟәыдӡом, маи, июн азы салагон, нас ирыԥсы ргон. Уи иазхоит, аиеи. Уи ҩынтә иурҟәыдыр бзиоуп, аха знык, нас, аиеи, аџьабаа иаҳа иагурхоит. Убриоуп акәымзар. Убри зегьы еизганы машьынак азна ҟалоит, иара адәы ирықәу. Аиеи. Убри ганы. Иабугон? Иаҳбылуеит, нас, избылуеит. Уи иахьубылыз аҳәаза зааиӡом. Ауасақәа расаҭра инҭцаны, акәара ахықәан инаваҵаны аҩныҟа ҳҿааҳхеит аԥшәмеи ҳареи, иҳамҩатәны акыр зхыҵуаз аԥацха ԥшӡа ҳалацәажәо. Сосо, ари аԥацха ԥыҭкгьы хыҵуеит ҳәа соуп иара. О, иахымҵуеи. Аганқәа ирԥшӡаны акалашәақәа иҭаԥха-ҭаԥханы сабду иааҵон. Иакәын, убри сабду иқәрахь даан, убысҟан дара дтәаны, абри адицәа аԥалон, убыс иааиҵон, саб ишышуан, нас иҵегь ицхраақәоз аан, уасҭада иҟарҵеит, дара рнапала иҟарҵон. Рнапала иҟарҵозма? Аиеи. Уажәы абри абас иҟоу аԥҟарсҭақәа уи дара ус иӡбаны, рхала. Иӡбаны иҟарҵеит. Аҷынгьы усҟан абнахь уахьцоз зехьынџьара иуоуан адына, шыцәгьара ду иԥҟаны иааҳгон. Абрагь иҟан, абнахь аӡыбжьара ажәытә ҳахьынхозгьы убрахьынтәи иааҳгеит, иааҳамхәаӡеит, уажәы ацыра 10 мааҭк аума, 15 мааҭ аума ҳәа ирҭиуеит аҷын. Абыцоу? Аиеи. Уахәаԥш, абыца абас имаҷхама? Иҟаӡам, абна амца ацрамло, амца ахьацралаз, нас... Иӡуама? Иӡуеит, аиеи. Уахәаԥш, ус, нас, ари уажә шаахыҵуеи ари аԥацха? 45 шықәса раҟара ахыҵуеит. 45 шықәса ахыҵуеит. Избанзар ҳааижьҭеи 50 шықәса ҵуеит. Нас иаразнак изыргылозма, ида хәыҷы-хәыҷла убыс идыргылеит, усҟантәи аргыларақәа ҽакала иҟан. Ҽакала иҟан. Абыржәы ауасхырқәа ахьа иалхума, аџь иалху, ишԥаҟоу? Ахьа иалхоуп иара главныйқәа. Ауасхырқәа. Аҳа. Егьыс нас. Ус ирҿыцны егьын акы ахьушьит ҳәа соуҩушәызар, аиеи, ҟалап. Шәыда ахәыҷқәа азӷәаԥ, абри иаҵоугьы ахьоуп, ана решётка. Уи ажәытә иаразнак, усҟан ианшәыргылоз иаҵашәҵаӡома ахьа? Аиеи. Аиеи, ушәҟәы ишәырхәало аԥхын егьи? Аиеи, есымша. Ахьа ауџьаҟ амца аҭаҳҵаӡом, аброуп иахьаҟарҵо. Уи ԥхаррақәак анаауа. Аиеи, иаҳа еиӷьуп. Ашә аартуп, амҿы иааигәоуп, иақәырҵеит. Ақыҭаҿ амш цәгьа аҳәынҵәа рҵысуеит, аха аԥшәма ирахәҭрахь, икәтыҭрахь ицахьы дызланеиуа амҩақәа ықәырҭәаны имоуп. Хәыҷи-дуи рынхара рнапы адкылоуп, досу илшо, мамзаргьы иду ҟаиҵоит. Ари аҩнаҭа саси гәылеи ахаангьы иагӡам. Лассы-лассы арахь аанҿасра ҳәа иаалоит Сосо иаҳәшьцәа рыхшара рыман. Ҩыџьа иԥҳацәа ҩнра ицахьеит. Макьана имцацкәа иҟоу рыԥҳа лоуп аҩны зхагылоу. Ишӡынроугьы наԥшагам убоит ашҭаҿ иҟоу ашәҭрақәа. Аԥшәма иаҳәшьаԥҳа Стелла еиҭалҳәеит ақыҭа агәыбылра абра Мықә ишлызцәырҵыз. Ари сандуи сабдуи рыҩнаҭоуп, саншьа иоуп уажәы шәахьыҟоу аҩнаҭа. Ара лассы-лассы ҳаауеит, ҳаныхәыҷқәаз, аканикулқәа анҳамаз ашкол аҿы есымша ара ҳаҟан, ибжьаҳажьӡомызт, хымз зегьы абра имҩаԥаҳгон. Шәхәыҷра зегьы, аԥхынра зегьы ара шәаауан усҟан. Ааи. Са издыруеит, нас, наплакык баҿуп, абри, убрахь абзиабара, абри анаплакы ақыҭа иадҳәалоушәа иоуп, иара бара, нас даҽакала базнеит уи, аха убри, нас агәыбылра абра акәзаргьы ҟалап ихыбкыз ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳәарада, избанзар ашәыр есымша абарҭ абра игылоу аҵлақәа зегьы ҳақәын ҳаныхәыҷқәаз, ацоума, аҳа, аҵәа, алаҳа зегьы, аҵлақәа зегьы, акагьы бжьаҳажьӡомызт ҳаныхәыҷқәаз азыҳәан, шьақарҭа иоуа апродукциоуп иҟазҵо, шьақарда иоуа ашәыр бзиа ҳбон. Ааи, уи бхәыҷра иадҳәалоу игәалашәарақәоуп, убасоуп. Ааи. Арахә ашәахә уеизгьы ара есымша ирзанызар акәхарын. Ааи, акамбашьхарҵәи ашәи араҵәҟьа уажәы иузаахәаӡом, имаҷхеит, аха усҟан араҵәҟьа ус фатәыс иԥхьаӡаӡамызт, есымша иҟан акамбашьхарҵәи ашә, насгьы саншьа ауардын ҳақәыртәаны аӡахьы ҳаигон, иҵакны, аҽқәа ҵакны аӡахьы ҳцон, уи зегь раасҭа бзиа иаҳбоз акәын. Аҩнаҭаҿы зегь ирыцку уҳәо еиқәшәара абри аҭаацәараҿы иубоит. Даҽазныкгьы ҳамҩахыҵындаз ҳәа агәаҳәара ҳаман, ҳгьежьит ҳаргьы ҳусура ашҟа. Абас еиԥш ҳаҭыр зқәу анхацәа, шәус аабзиахааит, акрурагьы, аԥсшьарагьы шәгәы аҳәалааит.